Jơ 'nâu bơ̆n pơih hơdai lăm hla ar Kôrintô mă 1, chăl 11 trong 23 truh tơ 29. Kôrintô mă 1, chăl 11 trong 23 truh tơ 29, bơ̆n pơih 'bôh bơ̆n hnhai hơdai inh pinh đŏk. Tơdrong sa et 'blŏk hơdơ̆r kơ Yêsu 'noh, inh kơtơ̆ng đơ̆ng Tơ'ngla Yêsu Krist tơpă, păng inh kư̆m roi ăn bơih kơ iĕm tơdrong 'noh đơ̆ng sơ̆ thoi âu. Măng đe wă rôp Yêsu sơ̆, Tơ'ngla Kră Yang Yêsu Krist iŏk 'bĕng mi, krao khan bơnê kơ 'Bok Kei-Dei na pĕ hloi 'bĕng mi 'noh păng khan: 'Bĕng âu bơih akâu inh, akâu inh âu bơih wă pơchah yua kơ iĕm. Iĕm kư̆m athei pơm thoi âu ling lang wă 'blŏk hơdơ̆r kơ inh. Kư̆m thoi noh mơ̆n, đơ̆ng rŏng kơ sŏng sa, sư iŏk minh pôm kơchŏk đak hơmu păng khan: Kơchŏk đak hơmu âu bơih pham inh wă lĕch tang ăn lu iĕm. Thoi noh na 'Bok Kei-Dei pơklaih iĕm đơ̆ng tơdrong yoch. Rim wơ̆t iĕm huch đak âu wă kơ iĕm 'blŏk hơdơ̆r kơ inh. Na đơ̆ng sơ̆ truh năr sư jur ning mônh, rim wơ̆t bơ̆n huch sa đak păng 'bĕng 'noh, wă khan bơ̆n pơm tơ'bôh kơ đe tơdrong sư lôch tang bơ̆n. Kơlih kơ thoi noh na bơngai bu huch sa đak păng 'bĕng âu kư̆ kă, bơngai noh sư dang wă pơjăm akâu păng pham Yêsu. Thoi noh bơih, na rim 'nu bơ̆n athei tơchĕng lăng lăm akâu bơ̆n kơdih 'mơ̆i, wă kơ băt bơ̆n gơh huch sa đak păng 'bĕng noh dah ưh. Dang dah bơngai bu huch sa kư̆ kă, ưh kơ tơchĕng kơ đak păng 'bĕng noh wă khan akâu Yêsu, bơngai noh 'Bok Kei-Dei gô ăn kơ sư đei tơdrong chŭr nuih. Pơyom kuh kơ đĭ đăng. Adrol bơ̆n gơ̆m đei wă pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei, wă kơ bơ̆n gơ̆m đŏk lăm trong tơm hơdai lăm chơbơ̆t 'nâu. Dah bơngai tơ̆ kơdeng ưh kơ 'bôh đei pơchrang tơ hơnăp, bơ̆n pơih lăm hla ar nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Kôrintô mă 1, chăl 11 trong 24. Mă lei bơ̆n đŏk bơ̆n đơ̆ng 'bĕng âu noh. Jơ 'nâu bơ̆n đŏk hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n đŏk: 'Bĕng âu bơih akâu inh, akâu inh âu bơih wă pơchah yua kơ iĕm. Iĕm kư̆m athei pơm thoi âu ling lang wă kơ 'blŏk hơdơ̆r kơ inh. Bơnê 'Bok Kei-Dei. Kuh đĭ đăng pinh bơ̆n hơwei. Jơ 'nâu bơnê kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, kuh kơ 'bok tho thây păng lu kră hơmjang. Bơ̆n hiôk bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, jing Kră Yang gơ̆m wei lăng dŏng gŭm bơ̆n gơ̆m đei hrih hlôi hloh lăm sơnăm so, mă sơnăm 2025 gơ̆m hlôi bơih. Na năr 'nâu păng jơ 'nâu bơ̆n gơ̆m đei hrih juă mơ̆t lăm sơnăm 'nao plơ̆ng bơih, lăm sơnăm 2026 bơih. Lăm 'nâu gơ̆m kơ̆l khei bơ̆n gơ̆m đei hơkŭm, gơ̆m đei wă 'blŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang, mă iŏk tơdrong gleh 'măt tat lôch tơ 'long pơglang noh. Bơ̆n đei hơkŭm drŭm đei tơdrong huch sa 'blŏk Kră Yang. Biơ̆ kơnh gơ̆m 'bok sư gơ̆m đei wă tơgŭm tơdrong jang noh. Na jơ 'nâu kơdih akâu jăn gơ̆m tơchĕng băt wă tơ'blŏk bơ̆n nơ̆r hơyơ. Mă nhen tơchĕng wă khan lăng, wă khan nơ̆r Yuăn pơma tình trạng lăm hnam hơkŭm mă hơnim hrih hơyơ hơyơ noh. Tơdrong mă lu bơ̆n bơngai mă lui kơ Kră Yang bơih. Mă lei tơdrong mă bơ̆n đei pơm baptem bơih. Tơdrong bơ̆n huch sa 'blŏk kơ Kră Yang noh, kơsô̆ sư ưh kơ đei lai yơ wă khan 100%, wă khan bơngai huch sa tih gia 500 kơ̆l bơngai baptem noh huch sa 500 ưh kơ đei. Ling lang sư huch sa, pho lăp kơnh wă ưh kơ truh minh puăt. Pho lăp kơnh sư hloh biơ̆ minh puăt. Lei mă wei dôm yơ kơsô̆ noh sư yua kiơ mă sư ưh kơ đei tơdrong 'blŏk, wă huch sa 'blŏk hơdơ̆r kơ Yang noh. Lei jing kơlih tơ noh bơih, inh gơ̆m đei jơ 'nâu gơ̆m đei wă pơhrăm tơ'blŏk hơdai lu bơ̆n. Mă khan lăm chăl trong 'nâu lu bơ̆n gơ̆m rim khei, bơ̆n pơgơ̆p tơdrong huch sa noh bơ̆n đei kơtơ̆ng ling lang lu đĭch đam 'Bok Kei-Dei đei đŏk bơih ră. Bơ̆n gơ̆m nhen nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu mơ̆ng jĕ lu bơ̆n dêh bơih. Mă lei inh wă tơ'blŏk lu bơ̆n, wă kơ bơ̆n 'blŏk tơdrong mă bơ̆n huch sa 'nâu, tơdrong 'nâu lĕch đơ̆ng yơ, bu pơm, na wă kơ bơ̆n băt thoi 'nâu. Lei kơlih tơ noh jơ phŭt 'nâu inh gơ̆m đei wă tơ'blŏk bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Kôrintô mă 1 'nâu, chăl 11 trong 23 truh tơ 29 'nâu. Lơ âu đei dan kơ̆l sơkăn: Athei huch sa 'blŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang. Athei huch sa 'blŏk hơdơ̆r Kră Yang. Lăm noh bơ̆n đei pơhrăm đei pêng tơdrong kăl tơm sư lăm âu. Mă minh khan yua kơ kiơ athei huch sa 'blŏk kơ Kră Yang. Mă 'bar dơ̆ng: trong wă kơ huch sa 'blŏk kơ Kră Yang 'lơ̆ng trŏ. Mă pêng hăn, pŭn hiôk kơplah bơ̆n pơgơ̆p huch sa 'blŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang. Bơ̆n đei pơhrăm pêng tơdrong 'nâu. Lei jơ 'nâu bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei, bơ̆n mă pơhrăm 'nâu đei tơ'blŏk khan sơ̆p hla ar 'nâu 'bok Pôl sư gơ̆m đei chih, wă khan wơ̆t mă mônh ăn kơ lu bơngai lui kơ sư tơ pơlei Kôrintô sơ̆. Yua kơ lu sư tơdrong sư pơgơ̆p huch sa noh, sư ưh kơ đei tơdrong mă pơm 'blep trŏ thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei, kơlih noh sư chih 'nâu wă tơbăt kơ bơ̆n, wă kơ bơ̆n huch sa mă trŏ 'blep thoi 'Bok Kei-Dei wă đon. Noh tơdrong mă kăl tơm, tơdrong mă Kră Yang sư tơ'blŏk kơ lu bơ̆n. Lei jơ 'nâu bơ̆n pơhrăm mă minh khan yua kơ kiơ mă athei huch sa 'blŏk kơ Kră Yang, dah bơ̆n thim khan yua kơ kiơ mă athei huch sa 'blŏk kơ Kră Yang rim kơ̆l khei. Na âu bơ̆n băt nơ̆r 'Bok Kei-Dei Sư pơma hơdah đăl kơ bơ̆n tơdrong mă lăm Kôrintô mă mônh, chăl 11, trong 24 truh tơ 26 noh. Na âu bơ̆n băt wă khan mă minh khan, yua kơ noh jơ̆ tơdrong Kră Yang Yêsu athei pơm. Lei 'nâu khan yua kơ kiơ mă bơ̆n athei huch sa 'blŏk hơdơ̆r Kră Yang tơ rim khei noh. Na bơ̆n băt wă khan yua kơ noh jơ̆ tơdrong mă Kră Yang athei pơm. Lei bơ̆n băt âu Kră Yang khan: Iĕm athei pơm thoi âu ling lang wă kơ 'blŏk hơdơ̆r kơ Inh. 'Nâu jơ̆ tơdrong wă khan mệnh lệnh mă Kră Yang Sư athei. Yua kơ tơdrong huch sa 'blŏk kơ Kră Yang 'nâu sư tơ'bôh tơdrong bơ̆n chu pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Ưh kơ trŏ khan bơ̆n wă khan gơh rơih iŏk pơm dah ưh kơ pơm. Ưh ôh, tơdrong 'nâu nhen pơgŏ, tơdrong 'nâu sư bắt buộc lu bơ̆n bơngai mă lui keh iŏk baptem bơih noh, bơ̆n khŏm athei 'blŏk huch sa hơdơ̆r kơ Kră Yang. 'Nâu tơdrong mă Kră Yang wă, tơdrong mă pơjing huch sa 'blŏk hơdơ̆r 'nâu noh, 'lơ̆ng rŏ 'nâu noh, chính tơ'ngla kơdih Kră Yang Yêsu Krist Sư đei pơjing tơdrong 'nâu. Wă kơnhăm ăn kơ lu bơngai bu mă lui kơ Sư tơpă noh, wă athei 'blŏk tơdrong 'nâu, wă athei pơm thoi âu ling lang, mă dĭng truh năr mă Kră Yang jur iŏk bơ̆n noh. Tơdrong mă Kră Yang Sư wă kơ lu bơ̆n pơm. Noh bơ̆n đei băt pơma khan yua kơ noh jơ̆ tơdrong mă Kră Yang athei bơ̆n pơm, wă khan mệnh lệnh. Jơ̆ng mă mệnh lệnh noh bơ̆n ưh kơ pơm, bơ̆n ưh kơ pơkeh pơm kiơ̆ noh, wă khan bơ̆n ưh kơ pơm kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei, bơ̆n glăi. Noh tơdrong apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, wă bơ̆n hlôh ý thức tơdrong 'nâu, wă bơ̆n pơm 'blep trŏ thoi Kră Yang wă pơđon, wă bơ̆n đei tơdrong pŭn hiôk Kră Yang tuh ăn. Noh mă minh, mă 'bar dơ̆ng, wă kơ 'blŏk tơdrong Kră Yang lôch duh tang wă khan tơdrong yoch bơ̆n. Mă 'bar khan wă kơ 'blŏk kơ Kră Yang lôch, tơdrong mă Kră Yang lôch noh. Lei jing kon bơngai bơ̆n, kơplah wă khan bơ̆n arih teh đak 'nâu, bơ̆n gơh đei tơdrong arih, đei tơdrong mă gơh tơ'bơ̆p hăm Kră Yang 'nâu, yua tơdrong mă Kră Yang lôch duh tang tơ 'long pơglang. Mă lei bơngai bơ̆n phŏ phŏ sư ƀônh ƀônh kơ hiơt tơdrong 'nâu. Đơ̆ng jơ phŭt mă bơ̆n lui băt kơ Kră Yang, jơhngơ̆m bơ̆n oei pran, oei nhen oei khơ̆ng noh, bơ̆n bơnê, bơ̆n bơ̆ jang nhen sư oei khơ̆ng, oei 'blŏk. Mă lei đơ̆ng jơ yơ mă truh jơ 'nâu phŏ lăp bơ̆n tơdrong huch sa noh pơm bơ̆n ưh kơ 'blŏk tơdrong huch sa nhen tơdrong mă juăt đĕch. Noh tơdrong mă krê dêh, wă khan kon bơngai bơ̆n phŏ bơ̆n tơchĕng, wă khan bơ̆n ƀônh dêh kơ hiơt kơ tơdrong mă Kră Yang 'mêm mơnat ăn đĕch kơ bơ̆n. Tơdrong huch sa 'lơ̆ng rŏ noh wă khan wă đei tơ'blŏk kơ lu bơ̆n 'blŏk wă khan akâu păng pham Kră Yang pơchah wă khan tuh lĕch yua kơ tơdrong yoch lu bơ̆n. Noh tơdrong mă kăl tơm wă khan. Lei bơ̆n băt yua kiơ mă bơ̆n athei huch sa 'blŏk Kră Yang ling lang. Yua kơ wă tơdrong huch sa 'blŏk hơdơ̆r Kră Yang 'nâu wă tơ'blŏk kơ bơ̆n Kră Yang mă lôch duh tang 'long pơglang noh yua tơdrong yoch lu bơ̆n. Lei pham păng sĕch Kră Yang pơchah noh yua tơdrong yoch bơ̆n. Wă huay iŏk bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch păng wă ăn kơ bơ̆n đei tơdrong arih ling lang. Lei wă bơ̆n răm tơdrong jơ phŭt bơ̆n pơgơ̆p tơdrong huch sa 'lơ̆ng rŏ 'nâu noh bơ̆n 'blŏk tơdrong 'nâu. Noh tơdrong wă bơ̆n băt bơnê kơ Kră Yang. Noh mă 'bar, mă pêng dơ̆ng wă kơ bơ̆n ră roi tơdrong lôch Kră Yang dĭng truh năr Kră Yang jur. 'Nâu tơdrong mă kư̆m mệnh lệnh Kră Yang mơ̆n, Kră Yang athei. Wă khan bơ̆n athei ră roi tơdrong mă Kră Yang lôch duh tang bơ̆n tơ 'long pơglang noh. Kră Yang pơm keh bơih noh. Bơ̆n athei jơ phŭt đơ̆ng rŏng bơ̆n huch sa 'blŏk Kră Yang 'nâu, wă bơ̆n kư̆m gơh ră roi tơdrong 'nao 'lơ̆ng Kră Yang 'nâu, oei lơ bơngai oei ưh kơ tam mă lui, tam băt kơ Kră Yang 'nâu. Lei jing rim wơ̆t bơ̆n huch sa 'nâu 'blŏk kơ Kră Yang 'nâu, jơ̆ minh nơ̆r pơsĭt arih kơ tơdrong 'nao 'lơ̆ng Kră Yang. Wă khan pơsĭt arih, wă khan minh chứng pơsĭt kơ tơdrong arih Kră Yang, tơdrong Kră Yang pơm keh. Lei bơ̆n iŏk tơdrong 'nao 'lơ̆ng Kră Yang 'nâu, bơ̆n ră roi kơ 'nhŏng oh bơ̆n tơdrong mă Kră Yang lôch tơ 'long pơglang, duh tang huay iŏk dŏng pơklaih kon bơngai đơ̆ng tơdrong yoch noh. Bơ̆n kăl kơ đei pơm thoi 'nâu, noh tơdrong kơnhăm Kră Yang wă kơ bơ̆n. Păng tơdrong mă bơ̆n ră roi noh, rim wơ̆t bơ̆n pơgơ̆p huch sa noh, bơ̆n kăl pơwei đon lui kơjăp kơplah chang gô Kră Yang jur. Noh tơdrong mă Kră Yang Sư wă dêh, wă kơ lu bơ̆n pơwei kơjăp tơdrong đon lui bơ̆n lăm tơdrong bơ̆n pơgơ̆p huch sa 'blŏk kơ Kră Yang noh kơjăp mă dĭng truh năr Kră Yang Sư jur iŏk bơ̆n. Păng bơ̆n gơh ră roi tơdrong 'nao 'lơ̆ng Kră Yang kư̆m dĭng truh năr Kră Yang jur iŏk bơ̆n. Noh tơdrong mă mệnh lệnh mă Kră Yang Sư wă, păng Kră Yang Sư athei lu bơ̆n pơm. Lei noh bơ̆n pơhrăm mă minh khan, yua kơ kiơ wă khan bơ̆n athei huch sa 'blŏk hơdơ̆r Kră Yang ling lang. Yua noh jơ̆ tơdrong mă Kră Yang pơm hơdrol, Kră Yang pơjing. Mục đích Kră Yang pơjing 'nâu khan tơ'bôh tơdrong 'mêm Kră Yang, tơ'bôh tơdrong pơgơ̆p minh lăm Kră Yang, tơ'bôh tơdrong Kră Yang mơnat. Lei na wă kơ kon pơlei pơla Kră Yang mă bơngai mă lui kơ Sư tơpă noh, sư athei pơm thoi âu ling lang. Wă kơ mă 'bơ̆t jơ phŭt mă Sư pơm 'nâu 'blŏk tơdrong bơ̆n pơm 'nâu noh lĕch yua đơ̆ng Yŏng bơ̆n Yêsu Krist pơgơ̆p pơm ăn 'mơ̆i, wă lĕch đơ̆ng Sư 'mơ̆i pơklaih bơ̆n, Sư 'mơ̆i tơgŭm bơ̆n, Sư 'mơ̆i dŏng bơ̆n, Sư 'mơ̆i lôch tuh tang bơ̆n. Lei na bơ̆n pơm tơ âu hăm jơhngơ̆m bơnê kơ Kră Yang. Noh kăl tơm mă Kră Yang Sư wă kơ lu bơ̆n băt păng bơ̆n arih mă trŏ 'blep thoi Kră Yang wă đon. Noh bơ̆n hrăm keh mă minh. Mă 'bar dơ̆ng, trong wă kơ huch sa 'blŏk kơ Kră Yang 'lơ̆ng trŏ. Trong wă kơ huch sa 'blŏk kơ Kră Yang 'lơ̆ng trŏ 'nâu. Đơ̆ng trong 27 truh 30 noh bơ̆n 'bôh noh 28. Lei noh âu bơ̆n băt wă khan mă minh khan bơ̆n wă huch sa 'blŏk kơ Kră Yang mă trŏ, 'lơ̆ng trŏ noh mă minh khan bơ̆n huch sa yua hăm tơdrong lăng ming hơmet kơdih akâu jăn bơ̆n. Lei inh tơchĕng thoi jơ phŭt 'nâu Kră Yang kư̆m ăn bơ̆n arih hlôi hloh lăm minh sơnăm bơih. Inh tơchĕng tơdrong arih lu bơ̆n dah mă jơjê̆ dơ̆ng lăm minh khei noh bơ̆n arih thoi yơ bơih. Bơ̆n kăl lăng ming, bơ̆n kăl lăng hơlen. Lăng bơdâu hăm lăng hơlen gah tơdrong arih bơ̆n tơ'bưh hăm Kră Yang noh hăm oei kơjăp ưh? Dah mă sư kơchăr bơih, dah mă sư roi tơrĭ bơih, dah mă tơsŭl bơih, bơ̆n gơh hơmet bĕ, ming bĕ. Dah mă chăl arih bơ̆n, bơ̆n oei tơwŏk 'bơm tơdrong pơm yoch, wă bơ̆n pơ̆n nuih tơbral. Noh tơdrong mă Kră Yang Sư wă păng trong gơh huch sa 'blŏk kơ Kră Yang Sư 'lơ̆ng rơgoh trŏ thoi Kră Yang wă đon. Lei inh tơchĕng bơ̆n 'bôh yua kơ kiơ mă 'bok Pôl chih kơ thơ 'nâu noh kơnhăm ăn khul lui lăm pơlei Kôrintô 'nâu. 'Nâu 'bok Pôl chih wơ̆t mă blŭng a păng khul lui lăm pơlei Kôrintô 'nâu. 'Bok Pôl sư đei pơjing, nơ̆r Yuăn thành lập 'nâu 'bơ̆t mă hành trình truyền giáo lần thứ hai sư pơjing lu khul lui 'nâu. Păng khul lui 'nâu sư wơ̆ tŏk pran dêh. Mă lei lăm khul lui 'nâu lah mơ̆n, lu bơngai lui lăm Kôrintô mơ̆n sư kư̆m đei lơ tơdrong nan đề. Wă khan kư̆m đei che re băl, pơjăm jĭp băl, đei lơ lơ tơdrong dêh. Păng truh tơdrong sư pơgơ̆p tơdrong sŏng sa 'blŏk kơ Kră Yang 'nâu pơdê dêh băl. Bơngai pơdrŏng na sư sŏng sa lê̆ hơdrol na lu bơngai tơnuh na lê̆ sư đơ̆ng rŏng. Sư lơ lơ tơdrong sư pơm ưh kơ 'blep trŏ. Lei na Kră Yang Sư ưh kơ wă ôh bơ̆n huch sa ưh kơ trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă. Kră Yang ưh kơ wă, ưh kơ lăp đon. Lei Kră Yang wă kơ bơ̆n yua hăm tơdrong lăng ming chăl arih bơ̆n mă 'lơ̆ng trŏ thoi Kră Yang. Lei bơ̆n huch sa trŏ 'blep na bơ̆n đei tơdrong pŭn hiôk Kră Yang tuh ăn kơ lu bơ̆n. Noh lei tơdrong mă Kră Yang Sư wă kơ lu bơ̆n. Lei na kăl bơ̆n dah bơ̆n tơwŏk đei tơdrong mă pơm glăi yoch trŏ kơ ming hơmet kăt hơmet, bơ̆n kư̆m pơ̆n nuih pơdơ̆ng bral. Bơ̆n 'nĕ lê̆ hloi na kư̆m lê̆ hloi ưh kơ băt roi na bơ̆n kư̆m ưh kơ wă huch sa hloi. Lei jing pơm tơdrong noh jing ataih ataih kơ lu bơ̆n, hli bơ̆n hiong tơdrong 'Bok Kei-Dei 'mêm păng bơ̆n pŭ tơdrong 'Bok Kei-Dei hil mil chrih păng phak lu bơ̆n. Noh tơdrong hli dêh. Yua kơ tơdrong huch sa 'nâu trŏ 'lơ̆ng 'nâu Kră Yang Sư wă kăl kơ bơ̆n pơm păng bơ̆n pơ̆n nuih bơ̆n tơbral wă kơ bơ̆n huch sa wă khan trŏ 'blep 'lơ̆ng păng bơ̆n đei tơdrong pŭn hiôk Kră Yang tuh ăn. Noh mă minh. Mă 'bar dơ̆ng, trong wă kơ huch sa 'blŏk kơ Kră Yang 'lơ̆ng trŏ 'nâu mă 'bar bơ̆n yua hăm jơhngơ̆m đon lui bơnê. Inh tơchĕng bơ̆n yua hăm jơhngơ̆m đon lui bơnê 'nâu, inh tơchĕng bơ̆n gơh klaih, bơ̆n gơh đei tơdrong arih ling lang 'nâu, bơ̆n gơh năm tơ'bưh hăm Kră Yang dơ̆ng 'nâu noh. Tơchĕng 'nâu tơdrong mă mơnat ăn đĕch đơ̆ng Kră Yang 'Bok Kei-Dei qua Kon Sư Yêsu lôch mă tuh tang 'long pơglang. Ưh kơ đei yua kơ đơ̆ng lu bơ̆n ôh. Lei jơhngơ̆m bơ̆n dự phần lăm tơdrong tiệc thánh 'nâu na bơ̆n kăl kơ đei hăm jơhngơ̆m băt bơnê kơ Kră Yang. Ô, inh gơh klaih 'nâu, inh gơh đei tơdrong arih ling lang 'nâu, inh gơh năm jê̆ kơ Kră Yang 'nâu. Yua Kră Yang Yêsu Krist mă lôch tuh tang 'long pơglang. Lei inh pơgơ̆p tơdrong huch sa 'nâu hăm jơhngơ̆m inh bơnê, inh klaih đơ̆ng đĭch tơdrong yoch 'nâu, yua kơ Kră Yang mơnat ăn đĕch. Lei bơ̆n yua hăm tơdrong 'nei lei Kră Yang Sư lăp đon lu bơ̆n dêh. Noh tơdrong mă Kră Yang Sư wă dêh. Lei inh tơchĕng bơ̆n kăl lui kơ tơdrong mă gĭt kăl, tơdrong dŏng pơklaih, hơkâu păng pham Kră Yang noh, wă khan tuh lĕch yua kơ tơdrong yoch bơ̆n. Lei ưh bơ̆n 'nĕ lăng khan tơdrong huch sa 'blŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang 'nâu nhen thoi tơdrong juăt kơ pơm đĕch. Hơdah mă wă kơ pơm pơkeh lăm chương trình bơ̆n kơkuh đĕch. Ưh kơ đei ôh. Yua kiơ tơdrong mă bơ̆n pơgơ̆p tơdrong huch sa gô pă 'biơ̆ kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Kư̆m đei kơchĕp 'bĕng mă đĕch, kư̆m kơchŏk đak hơmô dah mă đak 'băt đĕch. 'Nâu tơdrong pơtih gia đĕch. Mă lei bơ̆n 'nĕ lăng tơdrong 'nâu, nơ̆r Yuăn 'nĕ kơ xem nhẹ tơdrong 'nâu. Yua kơ tơdrong 'nâu sư hơtŭt 'bơm tơdrong hơkâu Kră Yang, hơtŭt 'bơm pham Kră Yang. Lei tơdrong 'nâu ưh kơ đei wă khan bình thường ôh, tơdrong gĭt kăl dêh. Lei wă bơ̆n đei tơdrong huch yua hăm jơhngơ̆m đon băt bơnê kơ Kră Yang. Lei đei minh 'nu bơngai khan kơ inh thoi 'nâu. 'Nâu tơdrong đei tơpă hă, tơ̆ bơ̆n sŭng. Yua nhi wă kơ nơ̆r tơdăm, iung tơdăm dai pơm nơ̆r sư 'lŏ kơ inh minh sơnăm đĕch. 'Bơ̆t jơ nhôn sŏng sa sư ưh krao khan, đang noh pơma lơ lơ tơdrong bơih. Pơma truh tơdrong mă huch sa 'blŏk Kră Yang sư khan. Inh lăng bình thường đĕch, ưh kơ đei gĭt kăl kiơ, mă sa jơ̆ sa, inh ưh jơ̆ lê̆. Sư pơma nơ̆r 'nei. Đei bơngai pơma lei, kơ bơngai lui baptem. Lei noh khan bơ̆n, noh bơ̆n yua hăm tơdrong bơnê. Tơchĕng sư ngon dêh. Lei pơm yơ wă bơ̆n athei băt tơdrong huch sa 'blŏk kơ Kră Yang mă 'lơ̆ng trŏ 'nâu hăm jơhngơ̆m băt bơnê kơ Kră Yang. Bơ̆n 'nĕ lăng tơdrong 'nâu khan tơdrong đơn giản đĕch. Ưh kơ đei ôh. Yua tơdrong 'nâu sư khan nơ̆r Yuăn gắn liền, sư ngon pơm klep hơkâu Kră Yang. 'Nâu tơdrong Kră Yang pơtih hơkâu Sư wă lôch duh tang bơ̆n, pham lĕch sĕch pơchah 'nâu yua tơdrong yoch bơ̆n. Wă bơ̆n athei băt tơdrong noh gĭt kăl. Lei bơ̆n yua hăm jơhngơ̆m bơ̆n băt 'mêm bơnê kơ Kră Yang. Noh tơdrong Kră Yang wă kơ lu bơ̆n pơm kiơ̆ trŏ thoi Kră Yang wă đon. Noh mă 'bar, mă pêng dơ̆ng. Yua hăm jơhngơ̆m minh jơhngơ̆m đon hăm tơdrong 'mêm. Yua hăm jơhngơ̆m minh jơhngơ̆m đon hăm tơdrong 'mêm. 'Nâu wă khan tơdrong 'mêm mơnat pơgơ̆p hiôk hơiă hăm lu 'nhŏng oh bôl bŏl. Lei wă khan bơ̆n băt kơ bơ̆n jơ̆ pơgơ̆p minh hơkâu lăm Kră Yêsu Krist bơih. Lei wă khan bơ̆n đei huch sa 'blŏk kơ Kră Yang 'nâu hăm tơdrong 'mêm Kră Yang 'nâu. Wă khan lăm noh bơ̆n đei lơ khul bơngai lui. Mă lei bơ̆n huch sa yua iŏk 'nâu jơ̆ lăp minh pôm 'bĕng, minh pôm kơchŏk đak mu đĕch. Mă lei bơ̆n pơgơ̆p lăm Kră Yang noh jing mă hăm tơdrong băt 'mêm. Dah bơ̆n oei tơwŏk tơdrong hil mil kơ 'nhŏng oh, dah mă bơ̆n oei che re, thoi yơ noh bơ̆n hơmet đĭ tơdrong noh. Lei thoi khan 'bok Pôl chih kơ thơ 'nâu noh yua kơ chăl 'nâu sơ̆ noh sư huch sa tơdrong sŏng sa 'blŏk hơdơ̆r Kră Yang 'nâu sư ưh pơm trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă đon bơih. Sư nhen thoi pơjăm, nhen nĕ che re tơdrong mă đơ̆ng ban đầu mă Kră Yang pơjing, Kră Yang pơm 'nâu. Yua mục đích Kră Yang hơmet tơdrong sŏng sa 'lơ̆ng rŏ 'nâu, rơgoh 'nâu, nơ̆r Yuăn khan sự biệt riêng ăn kơdih Kră Yang. Păng 'nâu tơdrong mă giao ước, nơ̆r pơkă 'nao 'Bok Kei-Dei hăm kon bơngai, bơ̆n pơm, kăl kơ pơm trŏ. Lei noh tơdrong mă bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei. Lei pơm liơ wă bơ̆n đei tơdrong arih, bơ̆n tơ'bưh hăm tơdrong huch sa 'blŏk kơ Kră Yang 'nâu, wă khan đei tơdrong 'mêm mơnat păng hiôk hơiă hăm tơduă bôl bŏl. Lăm noh bơ̆n huch sa khan sư lơ bơngai, sư ưh lĕ lai ôh. Ôh bơngai sư 'lŏ kră, bơngai mơlôh, dah mă bơngai đei, bơngai tơnuh, tơgiă sư đei. Mă lei ưh kơ yua tơ̆ng lơ̆p thoi 'nei ôh. Chăl hơdrol lu bơngai Kôrintô sư pơm thoi 'nei. Lu bơngai pơdrŏng, lu bơngai hơgei tơgiă sư sa hơdrol. Na sư kỳ thị, sư nhen pơdăm pơdre lê̆ lu kơ 'nhŏng oh bơngai tơnuh hin. Mă lei Kră Yang ưh kơ wă noh, Kră Yang ưh lăp đon noh. Yua kơ thoi khan tơdrong mă Kră Yang pơjing 'nâu, mục đích Kră Yang wă pơjing tơdrong huch sa 'lơ̆ng rŏ 'nâu tơ'bôh tơdrong 'mêm Kră Yang, tơ'bôh tơdrong pơgơ̆p minh jơhngơ̆m đon lăm Kră Yang, tơ'bôh tơdrong athei wă khan kơ̆m klah song tơdrong đon lui lăm dih băl. Noh kăl tơm mă Kră Yang wă kơ lu bơ̆n athei băt na bơ̆n pơm kiơ̆ thoi Kră Yang wă đon. Dah bơ̆n lăng nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Kôrintô mă mônh chăl 10, trong 16, 17 'nâu sư kư̆m pơma kơ dah bơ̆n, inh ưh kơ đei đŏk, jơ bơ̆n ưh kơ tôm mah. Noh bơ̆n pơhrăm keh mă 'bar khan tơdrong wă kơ huch sa 'blŏk kơ Kră Yang 'lơ̆ng trŏ. Noh tơdrong mă bơ̆n đei pêng tơdrong, bơ̆n đei pơhrăm doi keh đang bơnê 'Bok Kei-Dei. Mă pêng tih 'nâu. Pŭn hiôk kơplah bơ̆n pơgơ̆p huch sa 'blŏk kơ Kră Yang. Lăm Kôrintô mă mônh chăl 11 trong 29 truh 30, dah lăng lăm sơ̆p ar Yôhan chăl 6 trong 56 noh. Lơ tơdrong mă pŭn hiôk 'nâu, sư đei lơ dêh. Kơplah mă pŭn hiôk bơ̆n pơgơ̆p tơdrong huch sa 'blŏk kơ Kră Yang lơ, mă lei inh iŏk pêng lăm lơ tơdrong. Wă bơ̆n 'blŏk mă minh khan pŭn hiôk 'nâu, bơ̆n gơh ming tơdrong tơ'bưh hăm Kră Yang. Wă khan bơ̆n gơh ming tơdrong tơ'bưh hăm Kră Yang dơ̆ng. Nơ̆r Yuăn wă khan bơ̆n được phục hồi, wă khan tương giao với Chúa. 'Nâu tơdrong mă kăl dêh, sơ̆ bơ̆n arih bơ̆n kiơ̆ tơdrong yoch, pơm kiơ̆, jing bơ̆n ưh bă gơh wă khan tơ'bưh hăm 'Bok Kei-Dei boih. Bơ̆n tơdrong yoch pĕng găn bơ̆n boih, bơ̆n ưh gơh boih. Bơ̆n dang ei bơ̆n gơh tơ'bưh hăm 'Bok Kei-Dei 'nâu, gơh phục hồi lại 'nâu, 'nâu yua đơ̆ng Kră Yang Sư lôch duh tang bơ̆n. Kră Yang Sư pơih tơdrong wă khan tơnăr mă pĕng bơ̆n hăm 'Bok Kei-Dei noh. Jing đơ̆ng tơdrong Kră Yang lôch, Kră Yang teh pơchah lê̆ tơnăr pĕng bơ̆n hăm 'Bok Kei-Dei noh. Lei jơ 'nâu bơ̆n gơh wă khan phục hồi lại tơdrong bơ̆n tơ'bưh Kră Yang. Kơdih kơdih rim 'nu bơ̆n. Jing 'nâu tơdrong pŭn dêh. Lei 'nâu tơdrong mă pŭn mă kơplah bơ̆n pơgơ̆p tơdrong huch sa 'blŏk Kră Yang noh. Lei Kră Yang gô wă khan phục hồi lại, wă khan bơ̆n gơh tơ'bưh hăm Kră Yang dơ̆ng. Jing 'nâu bơnê dêh. Jing tơdrong 'nô ưh đei khan đơn giản ôh. Tơdrong 'nô khan ưh trŏ khan bơ̆n gơh pơm ôh. Chỉ minh 'nu Kră Yang Yêsu Krist đĕch. Lê̆ bơ̆n kăl 'blŏk tơdrong 'nô, bơ̆n bơnê Kră Yang, 'nô tơdrong mă pŭn mă Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n. Minh hăm lơ tơdrong pŭn nai. Lê̆ huch sa 'lơ̆ng rơgoh noh tơgŭm jơhngơ̆m bơ̆n wă khan rơmuăn, pơm kơ bơ̆n kang bơ̆n năm jê̆ Kră Yang, tơ'bưh hăm Kră Yang. Lê̆ chăl arih bơ̆n gah bơhngol bơ̆n, Kră Yang gơh tơplih bơ̆n ming 'nao. Lê̆ 'nô pơma kơ wă khan pŭn wă khan kơplah bơ̆n đei Yêsu tơpă lăm bơ̆n boih, bơ̆n huch sa, bơ̆n iŏk Kră Yang boih lê̆. Lê̆ tơdrong arih 'nô ưh kơ yua kơ lĕch đơ̆ng 'bĕng dah mă đak 'băt 'nô jôh. Yua kơ 'nô tơdrong pơtih đĕch 'nô. Mă lei tơdrong mă gơh pơm bơ̆n đei jơhngơ̆m pran, gơh đei tơdrong tơplih ming 'nao noh, chỉ lăm Yêsu đĕch. Wă Kră Yang Sư mơ̆t pơgơ̆r lăm chăl arih bơ̆n, Kră Yang pơm ăn bơ̆n đei 'nao gah bơhngol bơ̆n. Noh tơdrong mă gĭt kăl dêh, bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Noh mă minh, mă 'bar dơ̆ng, tơdrong pŭn mă 'bar khan đei jơhngơ̆m pran păng gơh pơwei gah bơhngol. Lê̆ jing mă bơ̆n đei tơdrong pơgơ̆p ling lang 'blŏk kơ Kră Yang lăm tơdrong huch sa 'blŏk dơ̆r kơ Sư noh, Kră Yang gô ăn bơ̆n đei jơhngơ̆m pran păng gơh pơwei bơhngol bơ̆n kơjăp. Kơplah đei tơdrong pơhlŭ pơhlung bơ̆n. Đei jơhngơ̆m pran 'nô ưh lĕch yua đơ̆ng 'bĕng 'nô dah mă đak 'băt 'nô, dah đak mu 'nô. Thoi khan 'nô jing tơdrong pơtih đĕch. Gơh đei jơhngơ̆m pran noh wă khan yua kơ bơ̆n đei, bơ̆n iŏk Yêsu boih, bơ̆n sa iŏk Yêsu tơmơ̆t lăm jơhngơ̆m pran bơ̆n. Lê̆ tơdrong mơsêh Kră Yang Yêsu boih, Sư pơm ăn jơhngơ̆m pran gah bơhngol bơ̆n noh sư pran jăng. Lê̆ noh tơdrong mă đei Sư pơwei dơ̆ng gah bơhngol bơ̆n huay puh pơ̆k lăm tơdrong pơhlŭ pơhlung. Jing 'nô tơdrong mă pŭn Kră Yang mă ăn kơ lu bơ̆n. Lê̆ pơm liơ wă bơ̆n đei tơdrong băt jơhngơ̆m arih, băt bơnê kơ Kră Yang. Yua kơ tơdrong mă khan kơplah bơ̆n huch sa noh bơ̆n kăl băt thoi 'nê. Tơdah khan bơ̆n huch sa, bơ̆n ưh kơ huch sa 'lơ̆ng trŏ lê̆, jing pơm bơ̆n khŏm khŏm khan bơ̆n jing achăng Kră Yang, tu jing achăng Kră Yang. Mă lei dah bơ̆n huch sa 'lơ̆ng trŏ noh, Sư gô ba kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m pran, păng gah bơhngol bơ̆n Kră Yang gô pơwei bơ̆n. Lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma lăm trong 27 khan. Iĕm huch sa khan, dah khan sư pơma khan trong 27. Kơlih kơ thoi noh, na bơngai bu huch sa đak păng 'bĕng âu kư̆ kă, bơngai noh sư dang wă pơjăm akâu Yêsu. Lei tuch luch pơm trong 29 dơ̆ng pơma khan 'Bok Kei-Dei Sư, Kră Yang Sư gô chrih ăn kơ bơ̆n đei sôr nuih. Lei tơchĕng dah bơ̆n đei jơhngơ̆m pran noh, bơ̆n huch sa 'lơ̆ng trŏ Kră Yang gô ăn bơ̆n đei jơhngơ̆m pran. Tơdah bơ̆n huch sa ưh 'lơ̆ng trŏ, lei bơ̆n ưh đei jơhngơ̆m pran păng tơdrong gah bơhngol bơ̆n gô ưh đei Kră Yang wă pơwei bơ̆n ôh. Lei tơchĕng 'noh tơdrong pŭn dêh kơ bơngai bu wă khan huch sa, wă khan gơ̆p tơdrong huch sa kiơ̆ trŏ thoi Kră Yang wă noh sư gô đei tơdrong jơhngơ̆m pran, đei tơdrong pơwei gah bơhngol hơđơ̆ng kơjăp lăm Kră Yang. 'Noh tơdrong mă pŭn mă Kră Yang ăn lu bơ̆n. 'Noh mă 'bar, mă pêng tuch luch noh. Bơ̆n gô đei pơgơ̆p jing minh hăm khul lui. Bơ̆n gô đei pơgơ̆p jing minh hăm khul lui noh wă khan bơ̆n băt wă khan bơ̆n huch sa 'blŏk kơ Kră Yang noh. Iŏk minh kơchŏk đak mu kư̆m minh tŏ 'bĕng đĕch. Mă lei lăm noh bơ̆n pơgơ̆p jing minh hăm khul lui wă khan rim 'nu kơ lu bơ̆n gơ̆m pơgơ̆p lăm tơdrong huch sa noh chỉ minh Kră Yang đĕch mơ̆n. Akâu Kră Yang, lei bơ̆n jing minh lăm akâu Kră Yang. Lei đĭ đăng lu bơ̆n thoi pơma hei noh, ưh kơ wă đei wă khan pơdê bơngai 'lŏ kră dah muh mong thoi yơ bơih, dah bơngai hơgei hlôh, dah bơngai pơdrŏng noh, ưh pă đei thoi noh bơih. Bơ̆n jing minh lăm akâu Kră Yang bơih. Tơdrong mă pơgơ̆p jing minh noh hăm khul lui noh, noh tơdrong mă nơ̆r Yuăn pơma thiêng liêng mă Kră Yang ăn. Tơchĕng noh trŏ bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Tơchĕng tơdrong noh pơgơ̆p jing minh noh kơ bơ̆n ưh kơ pă che re ri băl bơih. Tơdrong bơ̆n pơgơ̆p tơdrong huch sa noh tơ'bôh bơ̆n minh akâu lăm Yêsu Krist bơih. Na bơ̆n ưh pă đei che re thoi lu khul lui lu Kôrintô sơ̆. Khul lui Kôrintô sơ̆ sư phe wă khan phe phái, đei tơdrong wă khan pơjăm pơjuă ri băl lơ lơ tơdrong dêh. Mă lei Kră Yang wă kơ lu bơ̆n đei ưh kơ thoi noh. Bơ̆n pơgơ̆p minh lăm khul lui noh. Minh akâu lăm Kră Yang Yêsu Krist. Pơgơ̆p tơdrong huch sa, pơm kiơ̆ trŏ kơ Kră Yang, na bơ̆n jing minh lăm Kră Yang Yêsu Krist. Lei bơ̆n gơh đei tơdrong pŭn hiôk Kră Yang tuh ăn kơ lu bơ̆n. Noh tơdrong mă Kră Yang Sư wă dêh. Lei tơchĕng tơdrong huch sa 'blŏk kơ Kră Yang noh đei lăm wă khan pơjing gơ̆p rim khul lui lăm tơdrong 'mêm mơnat Kră Yang. Lăm noh dơ̆ng khul lui gơh pơjing tơiung wơ̆ lŏ tơdrong mơnat ăn đĕch noh. Noh jơ̆ đơ̆ng Kră Yang ngăl. Lei tơdrong bơ̆n pơgơ̆p jing minh lăm Kră Yang noh. Tơdrong noh ưh kơ đei lĕch yua đơ̆ng bơ̆n noh. Đơ̆ng Kră Yang Yêsu Krist mơ̆i pơm. Đơ̆ng Kră Yang Yêsu Krist mơ̆i ăn. Đơ̆ng Kră Yang Yêsu Krist mơ̆i athei. Lei na lu bơ̆n bơngai mă lui kơ Sư bơ̆n kăl pơm. Wă kơ đei pơgơ̆p minh jơhngơ̆m hăm khul lui lăm akâu Kră Yang. Wă tơ'bôh tơdrong bơ̆n minh jơhngơ̆m hăm Kră Yang Yêsu Krist. Lei wă kơ qua tơdrong noh bơih bơ̆n gơh đei tơdrong pŭn hiôk mă Kră Yang gô tuh ăn kơ lu bơ̆n. Tơchĕng noh tơdrong mă pŭn hiôk Kră Yang Sư tuh ăn kơ lu bơ̆n, kơplah bơ̆n pơgơ̆p minh jơhngơ̆m đon lăm tơdrong huch sa 'blŏk kơ Kră Yang. Lei yua kiơ mă Kră Yang athei pơm noh, noh tơdrong mă Kră Yang athei bơ̆n kăl kơ pơm, bơ̆n 'nĕ khan pơm bưh, ưh bưh, ưh kơ đei thoi noh ôh. Nơ̆r noh nhen thoi tơdrong noh, tơdrong pơgŏ bắt buộc. Yua mạng lệnh Kră Yang athei, wă bơ̆n pơm noh bơ̆n gơh đei tơdrong pŭn hiôk mă Kră Yang tuh ăn lu bơ̆n. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Đei 'nâu tơdrong mă bơ̆n đei pơhrăm keh, đei pêng tơdrong mă bơ̆n đei 'blŏk băl noh. Đei jơ 'nâu bơ̆n pơtôch nơ̆r. Bơ̆n pơtôch nơ̆r noh. Noh âu khan rim wơ̆t bơ̆n huch sa 'blŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang noh lu bơ̆n athei pơm noh âu đei pêng tơdrong. Mă minh bơ̆n athei chu nơ̆r Kră Yang mă tơpă. Ih wă chu nơ̆r Kră Yang mă tơpă khan thoi khan tơdrong huch sa noh noh. Tơdrong pơm 'nâu noh, phĕt huch sa 'blŏk hơdơ̆r Kră Yang 'nâu, 'nâu tơdrong mă gĭt kăl dêh. Lei na bơ̆n huch sa, bơ̆n pơm mă tơpă bĕ. Hăm tơdrong hli yom Kră Yang tơpă, hăm tơdrong 'mêm yom Kră Yang tơpă. 'Nĕ khan huch sa noh mơ̆ng kơ wă, huch bưh, ưh bưh, kư̆m huay mơ̆n, ưh kơ đei thoi noh ôh. Lei na wă kơ bơ̆n gơh, wă khan huch sa mă, wă khan, mă bơ̆n gơh athei chu pơm kiơ̆ thoi nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei wă. Mă minh, mă 'bar dơ̆ng, athei lăng ming tơdrong arih bơ̆n 'bơ̆t anăp Kră Yang. Bơ̆n athei ling lang, nơ̆r Yuăn tự xét lại. Wă khan chăl arih bơ̆n 'bơ̆t anăp Kră Yang thoi yơ noh. Thoi khan dah đei tơsŭl, dah đei wă khan thoi yơ noh. Đei kơ char dah mă ưh pă hơđơ̆ng bơ̆n, bơ̆n kăl ming hơmet. Na noh Kră Yang Sư wă. Na mă pêng dơ̆ng, bơ̆n athei yua hăm jơhngơ̆m băt bơnê đon lui păng 'mêm mơnat. 'Nâu tơdrong mă kơnhăm tơm mă tơdrong Kră Yang pơjing tơdrong sŏng sa wă khan 'lơ̆ng rŏ 'nâu. Jing tơ'bôh lăm tơdrong pơgơ̆p wă khan jing minh hăm Kră Yang. Lei na wă khan bơ̆n đei jơhngơ̆m băt bơnê păng đon lui 'mêm mơnat. 'Nâu tơdrong mă Kră Yang tơm tơ'bôh bơ̆n. Lei hơpơi kơ đơ̆ng bơ̆n đei tơ'blŏk băl nơ̆r 'nâu. Wă pơm liơ, wă kơ lu bơ̆n athei băt lăng gĭt tơdrong mă huch sa 'blŏk kơ Kră Yang 'nâu. Bơ̆n 'nĕ lăng pơhơi đĕch ôh, thoi khan ei. 'Nâu tơdrong sư 'bơm gah liên quan truh kơ akâu păng pham Kră Yang Krist. Ưh khan pơma kơ 'bĕng păng đak 'băt đĕch ôh. 'Nâu tơdrong pơtih đĕch. Tơpă sư đei gĭt kăl noh khan pơma kơ akâu păng pham Kră Yang Krist. Lei wă kơ bơ̆n athei lăng gĭt, wă bơ̆n athei băt 'blŏk huch sa 'blŏk kơ Kră Yang ling lang dĭng truh năr mă Kră Yang jur iŏk bơ̆n. Bơ̆n gô huch sa hơdai tơ băl pơlei 'lơ̆ng ning mônh. Noh tơdrong mă inh wă kơ bơ̆n 'blŏk tơdrong 'nâu mă bơ̆n pơm bĕ. Lei tơchĕng thoi khan ei. Yua kơ inh tơ'blŏk bai 'nâu inh gơ̆p đei kơtơ̆ng tin lăm hnam kŭm bơ̆n. Lăm minh nih, mă lei inh ưh roi nih yơ. Kơsô̆ kư̆m droi wă truh dôm yơ noh. Mă lei huch sa sư lăp tŏ sĕt ưh truh minh pŏt mă. Băt bơ̆n huch sa ră na bơ̆n hiơt kơ chih tah lăm kơthŭng noh. Hơdah mă bơ̆n ưh huch sa. Na bơ̆n ưh huch sa noh yua kơ tơdrong kiơ noh. Lei na wă kơ đơ̆ng nơ̆r 'nâu bơ̆n tơ'blŏk băl noh wă bơ̆n đei băt. Na bơ̆n gơh ming hơmet bĕ. Wă kơ hơi bơ̆n 'bĕnh arih 'nâu bơih. Tơ'bôh tơdrong bơ̆n 'mêm bơnê kơ Kră Yang. 'Blŏk hơdơ̆r Kră Yang noh, hăm jơhngơ̆m 'mêm bơnê kơ Kră Yang. Păng bơ̆n pơm keh tơdrong mă mạng lệnh Kră Yang athei 'nâu. Wă bơ̆n đei tơdrong pŭn hiôk, mă đơ̆ng dang bơ̆n arih dang tơ teh đak 'nâu mă truh bơ̆n brŏk tơ pơlei 'lơ̆ng ning mônh, bơ̆n gô đei tơdrong chơt hiôk Kră Yang. Tơchĕng dah bơ̆n huch sa kư̆ kă, bơ̆n pơm ưh trŏ thoi nơ̆r Kră Yang pơma lăm trong 28, 29 noh. Tơchĕng bơ̆n hli tơdrong 'Bok Kei-Dei hil mil phak bơ̆n. Wă kơ nơ̆r 'nâu pơm yơ wă hơpơi kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng gơm hơtŭt rim jơhngơ̆m pran lu bơ̆n. Mă lu bơ̆n pơwei bơih, bơ̆n pơm bơih, bơ̆n pơwei tơdrong 'nâu ling lang, ling lang, dĭng truh năr Kră Yang jur iŏk bơ̆n. Mă lu bơngai mă ưh pơ̆n dah lý do tơdrong kiơ noh, wă bơ̆n kư̆m pơ̆n nuih, roi tơbral na bơ̆n gơh, đei gơh dự phần lăm tơdrong huch sa 'blŏk Kră Yang ling lang. Noh tơdrong Kră Yang Sư wă kơ lu bơ̆n pơm kơplah bơ̆n oei arih tơ dang 'nâu. Inh gơ̆p đei tơ'blŏk bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei ưh kơ tôm mah ôh, apinh mơnat đơ̆ng 'Bok Kei-Dei păng đĭ đăng lu bơ̆n, inh 'blŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei đĭ dôm noh, chang 'nao jơ.